Ci gen nong masa ing. Tuni pen Sia Lian Khai ding hi na, ama na, ama ne ta, ama om hi na tuni na, kei nong teng ma yong ding ta ing, ci masa in pulang nong ing. Ta buk tham lo hi na, hi teng a Kawlpi upa te zong in, a neu pen pan a lian pen dong hi na, tuni na, keima, Topa thu nungta kammal thu gen na hang in ding hi na, ong pai mimal kim khat ciat Topa thu a kim mu ding, i mimal kim khat ciat zong na pi tak in lungdam ing, ci gen nuam lai ing. Hi na, tuni pen hi teng mun ah, Topa kammal thu gen ding in kei neu pen hi bang na hun ah in kilawm lo hi, bang hang ziam ci leh. US gam thu, kumpipa thu, ahi zong in, mangpa a gen ding, hi zen zen leng. Hi biakinn siangtho sung, hi pulpit mai pen ding masa pen pen het lo kha ding hi. Kong tun zong sawt nai lo, ahi zong in, Topa na hi nau le, hi Topa kammal a gen ding na, hi lai mun ah ding kha ka hi in angtang mama ing, ci tung gen nong masa ing. Tua khit tak ciang a tuni mah zong. Hong pai tak ciang a, biakinn sung ka lut tak ciang a, i naupangte zong tam sa, mi zong tam sa, ka lungsim patau pian, dah pian maw. Tuni bang a ciang a, dah mi tam sia le ci pong e, kei ut ti la dah mi khawng tawm pian le na, ziau ding na ci khat ka lungsim ah, patau na khat lom meme maw, Pasian kammal gen ding ka hi hang na, dah a veve ci khawng ding lo. Ahi zong in tuni pen mi tam sang e. Ka en ciang a kuama peuh na maitai sang e ate maw. En tak ciang a ka lung na pi tak in dam hi na. O Topa a hoih na a mu ding mimal kim pen hi lai mun pua kai ve maw. Topa hoih na mu lo sim te maw ci na ka lungsim ah Topa na phat phat hi na, a pi tak in lungdam ing. A kuama peuh a kei bang ka mu ngei lo pawl khat zong om. Amau te tuni bang. Tua te na ngawn. Topa hi lai mun pua ke na. Ama thu kammal te kikum khawm thei i hi man na a pi tak in lungdam ing ci na. Tun nong gen nuam ing. Na tuni na i kikup khop ding Lai Siangtho pen, bulletin sung ah om sa mah bang na, Jeremiah alian 1 aneu 10. Tedim Lai Siangtho in nong sim ning. Gam khempeuh leh kumpi khempeuh te tung ah, a bot khe ding leh a phel khe ding in ahi zong in, a suse ding leh a lawn khe ding in ahi zong in, a lam ding leh a phut ding in ahi zong in, tuni in za nang kong pe zo hi, hong ci hi. A huh ding na, Esther alian 4, aneu 14b na. Hi kumpi inn na tun na pen, hi bang hun a mah ding a tung na hi mel zong kuan thei ahi hiam? I sim khiat kammal Topa in ei te nuntak na sung ah, i thulu om mah bang in thuneih na za ong pe zo hi, thuneih na ong pe zo hi, a ci kician ding Topa in thupha hong pia hen. Amen. Ci mah bang in, i bulletin sung ah, thuneih na ci ahi, i na ei Sizang kam ding ah ana la maw, ka Lai Siangtho ka sim kak tak ciang a, Tedim Lai Siangtho sung dena kong sim mah bang na, a phut ding ahi zong na, tuni na za, Tedim kam hi leh za. I na, Kawl lai leh အာဏာ, maw de. I na, tua in kong pe zo hi, ci na Pasian na ama ong kamciam na pen, ong piak zo na pen, tuni na, kikup khop ding hi de ing. အာဏာကို ယနေ့ သင့်အား ငါပေးပြီ, maw de, Kawl pau a hi leh. I na, Tedim Lai Siangtho sung ah hi le dena i ci mah bang tuni na za nang kong pe zo hi. Ahi zong na Sizang kam leuleu ciang na, thuneih na tuni na nang kong pe zo hi ci leuleu. I na ahi zong a kibang gai. Maw de, i na thuneih na i ci zong, za ci kawikawi a kingah kawikawi thu hi na. Tuni na hi mun ah bang gen nuam ka hiam ci Jeremiah nuntak na pen en tak ciang a, ama zong a nuntak na sung ah haksa mama, ama kampau na ngawn a siam lo mi khat hi. Pasian in Israel mite, amaute na dawi bia i na, Pasian mangngil na a dang pasian te a biak uh tak ciang a, Pasian zong nasa mama i na, amau a makai den Pasian a mangngil uh tak ciang a, hi kamsang Jeremiah pen na sam hi. A sap tak ciang Jeremiah zong, hi thei sa lo, Topa aw, kei kam zong cing lo hi. Tuni na, kei sang kilawm zaw zong om kha ding hi Topa aw, a ci tak ciang Jeremiah na, ka tapa aw, nang tung ah, tuni nang muk ah, ka kam ka thu ka koi khin zo hi ci hi. 10 na, Jeremiah alian 1, 10 tun ma in, 9 na khawng, 1 na pan sim suksuk le hang. Pasian in ama a teel ngiat na, a kam sung ah ama thu, a koi ngiat na thu pen kimu hi. Ka tapa aw lau ke in. Tuni nang a lam ding a phut ding nang kong tel zo hi ci na a gen tak ciang a, Jeremiah tua pan na, ama le ama kimuan na, Topa sung kimuan na nei na tua bang mi hi. Ci ma ama pen BC 700 le, 700 bei kuan le BC 600 kipat lai lam i na kamsang le Pasian a teel khat hi. A pa zong siampi hi na, tua khanggui zui ahi mani na, Pasian in a teel mi khat ahi mani na, ama nuntak na haksa pipi, hi Israel mite i ci zong pen mi pil mi siam tampi tak om kha ding hi. Ama sang a siam zaw tampi om kha ding hi. Tua hi mani na a hat zaw zong tam ahi mani na, hite tawh pen na thu gen leng, no te na tua pasian na biak uh Pasian de lo hi. Na kisik un le ci bang a gen tak ciang a Israel mi amaute lak na ngawn ah zong, ama a suam lum ding zong mi tampi om ahi mani na. Ama na a tha bum hatna tawh zong cin ngap lo ahi manin a lau mahmah hi. Ahi zong ina Topa na tua mun ah nang teel zo ing, a ci tak ciang ama tua launa khempeuh bei na, mi khempeuh tung Topa a nungta Pasian thu a gen tak ciang na Topa na zo pih hi ci na a masa na gen nuam ing. Nambat 1 na bang hi kha hiam ci le lungsim takpi tawh thu mang hi ci. I ci sa mah bang na Jeremiah in Topa na sawl tak ciang ina, o le ci pong ina a sem lo mi pa hi lo ina, o a ci mah bang a sem pa hi. Thuciam Thak sung i khawng et tak ciang ina, Topa Jesu gentehna, unau nih te a pa in lo kuan dia sawl, a u pa in o ci napin lo tung lo, a nau pa in ut keng ci napin lo tung ci dan khawng. Mate i kam in i pau mah bang i nuntak a zui lo mi tampi tak om thei hi. Ahi zong ina, tuni na Topa na, ama eite, a lam ding a phut ding ong deih lai tak ina, a bang ci mite ong deih hiam, ci tak ciang ina, ama thu lungsim takpi tawh a mang mite ong deih hi, ci pen gen nuam ing. Lai Siangtho sung, Piancil sung a, Noah i nuntakna i et tak ciang na zong, a nuntakna sung a kim a pam a et tak ciang ina, buaina le haksatna, mite in zu le sa tawh ahi zong ina kidiah a om lai tak un a, ama nuntakna sung tua te khempeuh tawh kidiah lo ina om hi. Ei mihing nuntakna sung khat veivei et tak ciang ina, ka lawmte hang ina, ka lawmte tua ci ahi man ina, zu ne ahi tak ciang ei zong mate tua ci ki to ei ci ke nu ka pa lo ka mo ahi zong ina, siatna i nei tak ciang ina ei le ei kimawhsak, i lawmte kimawhsak kha thei. Ahi zong na hih Noah i nuntakna et tak ciang, ama nuntakna sung a kim a pam te mi khempeuh nopsakna, amau nopsakna tektek tawh nuam sa in om lai tak ina, hih Noah i nuntakna et tak ciang, aman tua te khempeuh na pel ina, Jesu Pasian, a nungta Pasian kam na mang ina, a nuntakna sung lungsim takpi tawh thu a man man ina, a innkuan, ama bek hi lo a innkuan bup na suahtakna ngah hi ci pen gen nuam lai ing. Tua bek tham lo Esther kumpinu, Esther kumpinu i ci pen Lai Siangtho sung a Pasian, Topa Jesu, Topa ci zong a om vet lo na te Lai Siangtho laibu, Lai Siangtho bu sung a tua mun bang hiam ci kidot na khawng a te Esther bu na hi ci ciai. Pasian aw ci zong na ko tuan lo. Jesu aw ci zong kammal zong na kizang tuan lo. Ahi zong na hih Esther laibu sung a Pasian a muan mahmah na, thu a man mahmah na, Pasian thu a man mahmah na thu pen kimu hi ci pen zong gen nuam ing. Nambat 2 na bang hi kha hiam ci le, Pasian piak talent te citak tak in sem ni hang ci. I ci sa mah bang na Jeremiah in a nuntakna sung a, a talent bang hiam ci zong aman zong thei lo kha ding hi. Pasian in a sawl tak ciang na kamtuk tua mite Israel mite tung gen in a ci tak ciang, aman zong ka kam in cin lo hi ci. Ahi zong Pasian piak pen tua mite tung a gen khiat na, Pasian thu gen khiat na, Pasian a uk thei na ding Pasian in a piak na hi ki ye hi. I nuntakna sung a ei zong i siam lo penpen hi, i kisak lo penpen na zong Pasian ong teel na a ta, i talent ong piak na hi kha thei ding hi. Khat veivei haksa sa hi. Mate mihing ahi tak ciang na, lawm le gual makai na ahi zong na, kipawlkhop na te ahi zong na, i om tak ciang na haksa i sak na tampi tak zong om kha thei ding hi. Ahi zong na tua mun ah Topa na ong koih khin ahi man ina, na talent pen Topa na ong zang nuam ahi man ina tua zat siam ding thupi sa ing. Jeremiah in a talent te citak tak in a sep tak ciang na, Israel mite Topa a nungta Pasian bia ina, amau ten Jerusalem kulhpi a lam kik ding tak ciang mapang ina om thei uh hi. Pasian ina nang, la maw bang maw, na hih theih na khat tektek om ding hi mihing ci pen mate. Kei bang ka nuntakna sung a bang hiam ka talent ci na ngaihsun thei zel ing. La ci leng na tawm tawm ut sam sa thei zel, mel sam mi lak a pa wen zo sam ci mel ni maw mi lak khawng la khawng ding ding thei sam. La sa thei. Thu gen ci leng tua ciang mate thei sam mah, a siam bang bang kei ci lah hi sam lo ci khawng hi. A mi tawh kiho kei mah ka siam kei ci lah hi khol lo ci khawng khat veivei ngaihsun ina, ka lungkiat ni khawng tampi tak om. Pasian aw, mite a talent uh kithei. La siam te la siam na tawh Topa minthang sak, thu gen siam te khawng Topa bang na deih na hiam? Kei bang hiam nong piak talent, ci khat veivei ngaihsun kha thei. Ahi zong na Topa hih ciang a ong koih limlim pen a talent na hi khin thei ding hi. Mate, mite tawh kithuah thei ahi zong ina, mite lak ah hih ci bang a i om theih na limlim zong pen Pasian ong piak sa ahi man ina, hih ong piak sa pen i zat siam ding pen thupi sa mahmah ing. Jeremiah nuntakna i et teh pen thupi sa mahmah ing. Dena i ci mah bang ina, Noah i mah zong Pasian ina talent na pia hi. Khut siamna zong talent na pia ci ciai hi Noah, lettama sep na. I vekpi na tuni na Pasian ina khut siamna lettama siamna ong pia gai hi zenzen le, leitung mihing khempeuh lettama siamna ong pia hi zenzen le, i vek ina tua bang ina sem ciat ahi man i inn le i lo te zong hoih kha ding hi. Tua ahi man a ahi zong ina i inn i lo bek pua ding ahi man a sum le pai zong ngah lo kha ding, i nuntak nang vak na om lo kha ding hi. Ahi zong in Pasian in talent tuam tektek ong piak tak ciang tua te to i nuntak na ding ki husang thei ina ki nungta thei. Tua i man a i nuntak na sung a i talent i thei ding. Noah in a nuntak na sung a talent, Pasian piak sa talent, siam na, inn lam siam na a nei tak ciang Pasian in tembaw lam in a ci tak ciang, ama sung a hi thei na tang tang a ci tak tak ina tembaw lam hi. Ni tampi kum tampi sung tua tembaw lam hi. Haksat na tampi thuak hi. Miten tembaw lam ciang tui gei a lam himah ta se le aman mual tung a lam hi. Miten zah ki ko sia ina om himah ta se le ama nuntak na lungkiat het lo ina sem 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 ina a tembaw zong a neu het lo mate, amau innkuan ta bek chang na gan hing nam kim a nu pa ko ba a ta ding tembaw a lam a ta pa hi. Ngaihsut zong ngaihsut hak mahmah kha ding hi. Ahi zong tua pilna a pia Pasian aman zah tak ina, ci tak tak ina a sep tak ciang ina, aman gual zo na ngai na. A nuai mi tampi tui sung a kia ina, lungkham mang in om lai tak ina amau innkuan le gan hing ten, Topa kamciam na mah bang in tui tung a sun 40 le zan 40 om viu viau tang ia ina a nuntak na Topa lam to hi, Topa na a nuntak na kep sak hi, ci pen i mu sa hi. Tua in a bang hang hiam i ci tak ciang Topa nasepna sung a talent piak ci tak tak in a sep man ina aman gual zo na ma hi ci pen ki mu thei hi. Thuciam Lui sung a Pasian piak talent a zat siam lo man ina a nuntak na a bei i tak ciang a Samson nuntak na en pak le hang. Pasian hat na pia, a nu gil sung a om lai pek a kipan in Pasian ina, na tapa tung a sam met ken na, mul ken na, bol ken, ama pen Israel mite, ama mite a hon khia ding pa hi ci gen khin hi. Ahi zong ina, aman a khan to tak ciang ina, a mul te zong sau ina, a sam te zong sau ina, om ina, hat na tak pi ngai. Mi tampi tak te a ding zong, aman a gam mite a ding zong tampi tak bol sak hi. Ahi zong ama bang hang ina lungkia, bang hang in thakiam, bang hang sihna thuak hiam i ci tak ciang ina, numei khat hang ina ama pen hi bang ina sihna thuak hi. Ama Pasian piak sa talent a zat khiat man ina, aman sihna thuak hi. A nuntak na sung ko man hiat lo ina, a sam te met kha lo ina, hoih tak ina nungta, Pasian to kikop den hi peuh le, ama pen tuni ina mi minthang khat, Lai Siangtho sung a ciapteh tang mahmah mi khat suak ding hi. Ahi zong ina ama nuntak na tuni ina Lai Siangtho sung i et tak ciang ama salam thute hoih na tampi tak om himah ta se le a tawpna ama nuntak na sihna tong a tun pi. Tua in a talent a zat siam lo man. A Pasian piak sa talent a zat thei lo man ina sihna thuak hi ci pen ki mu thei hi. Namba 3 na bang lik ka hiam ci le Pasian in ong puak man ina a tung hi te ci pen te ing. I nuntak na sung a hi lai mun i tun dan ki kum ni ci le pen tuni na i vekin ki bang lo kha thei ding hi. Bang hang ina hi lai mun tung ci in ki dong hi le zong ki bang lo kha thei ding hi. Pawl khat in nuntak na haksa. Pawl khat in ka nu le ka pa ka vak na ding sum hi pan ina zong ding, pilna nei lo ka hi man ina a ci zong tampi tak om ding. I tun dan ki bang het lo hi. Ahi zong ina Pasian ong puak na hi gige na, Pasian ong deih na om kei le pen hi lai ong tung lo ding hi hang ci pen gen nuam ing namba 3 na. Hi dena ka sim Esta kumpinu thu, a diak diak ina hi namba 3 na sung a gen nuam ing. Esta kumpinu i ci pen tagah, nu le pa nei nawn lo mi khat hi. Ahi zong ina a pano Mordekai, a inn lakpa ci lai a pano taktak hi lo ina a inn lakpa na a nu le pa a sih tak ciang a tanu di a lak Esta kumpinu na hi. Bang hang ina ama tua tagah mi khat pen kumpi suak thei hiam i ci tak ciang ina. I theisa mah bang ina, Ahasuerus ina pawi nakpi takin a gam ah, gam za leh gam sawmsi leh gam nih a uk kumpipa na, pawi nakpi takin a kham ina, ama gam tawh a kinai a lawm leh a gual teng khempeuh zong samin a pawi lianpi bol hi. Nuamsa lua mahmah, ni 7 bang pawi kham in om uh hi. Tua i tak ciangin a amah zong lop sa lua, zu lua sa ta, nuamsa ta i tak ciangin a, a zi pen lah Vasti kumpinu lah pen hoih cih tak a mel hoih i ci. Tua i man na hi a lawm te mai ah tua a zi mel hoih pen mu sak nuam hi. Ei papi pawl khat zong mate, zi hoih pasal ten lop kei thei na, zi hoih dek ce zi mel hoih mo bang dek yam cih tak ce na pawi khat ei zong pai le pen a zi hoih pian le pen mi te na zi hoih tak ei ci le pen a zi sa ma pasal ten na nu hia ho zo veve mate. Ci nop na tua za do mi. Tua i tak ce na kumpipa zong a zi kumpinu pen hoih lua mahmah, Vasti kumpinu i ci pen mel hoih a minthang khat ei tak ce a lawm ten mu sak leh dek hi tai be, amah lah tawm kham hin pian mate, ei zong i kham hin pian ciang mong ce cing tete i ci dan na mate, i gen nop kong om tete i ci dan. Tua dan ma amah zong a mel hoih na mu sak nuam tete kai tak ce a zi sam hi. Vasti kumpinu o, hi lai mun ong pai in la, ka lawm ten mai ong ki lak i ci. Kumpinu in tua mun a na ni ong ci ce di. Ut lo hi, kumpipa thu mang lo. Kumpipa na heh lua mahmah, a heh na sang a maizum na lian zo hi ce. Lian mah ding hi mate. Ei mi mok mok mi khat na mo ni. Tuni na na nang bang ina na zi na sawl len mi lak a na sawl len ong pai kei tuni na heh mahmah ding hi te. Ama ei mi mok mok hi lo hi. Kumpipa hi mate, a zi kumpinu tua a sap tak ce a pai lo tak ce heh lua mahmah i man ina kumpinu hi na pan na phiat khia hi. Tua i man ina a phiat khia tak ce zi nei nawn lo ong suak leuleu i man ina zi ong kisam leuleu. Tua hi tak ciang a mipil te dong ina, tua ina Vasti kumpinu tang ding bang ci ding i hiam a ci tak ciang na mipil ama lo yang u hiang te na. Tua ina kumpipa o, i gam sung a numei mel hoih sung tampi tak om kha di hi. Tua i man ina, tua mel hoih teng pen kai hong ni na. Tua te pen kum khat sung a mel pua di ni. Mate, kha 12 sung pua di. Tua khit tak ciang na mai a mi ki lak hen. Tua pan na de pen pen la in ci. Tak ciang amau sung. Thu za sak kim ina khua te na i ci ma ban gam sung le gam ni sung a, 127 sung a. Tua bang na tangko na bol ina om tak ciang ina, amau te nungak te nung tha nga mama te. Mi mok mok kha di zi di hi lo kumpinu di hi tang ya le tak ciang lok thei mama a hi thei bang ina. Min se in pia ina tua bang ina kumpipa huang sung a kha 12 sung ki pi lu hi. Kha 6 sung pen amau hi thei na bang bang to ki pua ina kumpite i bol dan di teng to ai zong ina a pumpi u a hoih nang ai zong ina tua bang ki pua. A kha 6 sung leo leo tak ciang ni la dona ki pan, ama hoih thei thei nang, ama i hoih thei thei nang ci bang na ki pua hi ci le. Ne te ama hoih thei nang te to. Hoih zong ki sa mama kha di, hoih zong hoih takpi di mu te kha 12 sung ne ping peng di ni ki pua ci ta, ki pua di tang ya le ciang mu te. Numei a hoih lo i ci te hong ki pua lo man zong i thei mo. Kai tak ciang ina, ama zong pen hoih thei mama hi ci, tua lai mu na hi Mordecai i ci ina pen. A zak tak ciang hi a tanu Esta kumpinu zong ba hel a ki ci hi. A hel tak ciang ina a mu phe di na kumpipa nasem tua a kem pa na hoih sa le li ci, hoih sa pa hi ci be, Esta pen ma tua mu na Pasian maipha mu ki na tak ciang ina hoih sa pai ina hoih tak ma ina ama zong a ki pua na ding teng hi li ci. Kha 12 a cin tak ciang ina kumpipa mai a amate khat khat ina ki lak ina, a ki lak khit u tak ciang kumpipa na ong pai kik hen a ci lo buang te pen kumpipa zi ding kumpinu hi kha non lo hi. Ong pai kik hen tua nu a ci le pe kumpinu ding hi kha u i man ina, amate ong pai na ki lak mate ni mit kha bang bol tak ciang na, hi mei mei poi khong a ti tel cia khat na nga na ni na nga te hoih yet ta cia mai a pai del del ding mate tua bang ngaisun na a tha hoih na ko zong lak kha ding ngai be, a mel hoih na te ai zong lak kha ding ni. Tua ma mong cia kumpipa lungkim to lo, khat khit khat pai deu deu lungkim to lo, a hi zong na Esta kumpinu hun a tun tak ciang na hoih sa mama hi ci be, hoih sa mama pai man ina tua Esta kumpinu pen sam kik ina kumpinu ding na sam hi, kumpinu za pia hi ci. Kumpinu dinmun a tun lai tak ina ama zong, ama hi thei na bang bang to kumpipa din ma pang sa. Ai zong kumpipa to om khom lo ye ma, kumpipa le kumpinu i ci zen zen na. A huang sung bek a om kha ina kumpipa a sap masia pen ama pen kumpipa kiang khan sung a lut kha lo hi. Tua i man ina ama pen ama kumpipa na sap hun hun kumpinu a hi na khat to nasem king khong pia ama hi thei na sung om kha di hi. Ahi zong na kumpipa in ama to om khop ding ahi zong na a sap ding tak ciang na ama thu ni na tak to sam ina tua bang na kumpinu pen kumpipa inn a lut kha bek hi. Tua bang hun sung laitak ina hih a pano Mordecai i cih pen kumpi huang sung nasem nung lut kha hi ci. Tua kumpipa na tua bang ina nasem ina a gam te uk in a om laitak ina Haman a kici mipa pen, aman a za nuai a tua mun a za khang sak hi ci, kumpipa na. A za khang sak tak ciang bang thu keng hiam ci, kumpipa na, tua ina nang pen keima za nuai a om ding cina, na mai a mi khempeuh pen a pai tak ciang kun ding hi cina kumpipa na a za pia hi. Tua i man Haman pen kipha sak mama, zong lungdam hi kha ding hi mete. Kei pen kumpipa za nuai hi ta. Keima yang pai mi khempeuh pen kun kha ding hi ta cina lungdam mama hi. Lungdam mama ina a pai ciang ama zong mi kun te na mong en non lo mate. A lungsim so kua kun kua kun lo ci zong thei lo. Ahi zong ina tua mun a kua na kun lo ci cia hiam ci, Mordecai pen Haman mai a pai ciang na kun lo hi. Ahi zong ina Haman in thei lo. Ahi zong ina a nasem dang te na gen ina Mordecai o, bang hang ina hih Haman mai a kun lo na hiam? Kumpipa thu piak sa hi man ina kun ke le cin hau lo ding hi ci. Ahi zong ina Mordecai, ko Ju minam te ina tua bang ina mi mai a kun lo hi ung ci na na gen hi. Tua i tak ciang ina ama pen zong tua bang ina a hih tak ciang a lom te ina Haman tung a gen. Haman ina Mordecai ama mai a kun lo lam a thei tak ciang na khei mama hi ci. Hih pa kua hiam, bang minam hiam cina, aman kan diu gau ina tua ciang na, Mordecai pen Ju minam a hih tak ciang ina, ama bek that ding na mon pa mai sa liang. Ahi man ina a be a phung a minam bup in that ding na ung pai hom hi. A nung a gen kik pak leng dina Esta kumpinu a sua ding tak ciang Mordecai na pano in bang gen hiam ci Esta kiang a. Na be na phung na minam gen ke in cina na bai kha ci cia hi. Tua i man ina kumpipa na kumpinu Esta pen bang minam ci pen na thei lo hi. Tua i man ina Mordecai pen Ju minam ci a thei tak ciang Haman ina. Haman in zong Esta kumpinu pen Ju minam a hi lam thei lo. Tua bang ina a kun lo lam a thei tak ciang he lo mama ciang ina kumpipa kiang pai ina, kumpipa o, na kam ciam om sa ina keima mai a kun ding ina mi te na sol sa hi lo hi ya? Tua i man keima a kun lo mi peuh ma hih na gam pan ina hem khia ina that mang in cina gen tak ciang kumpipa zong lungkim pa a, hih bang a kun lo ma hiam? Tu mama in sem in cina a khutbul pia ina, tua ta sil tum sak ina gam tampi tak pia hawm sak ina. Ju mi khempeuh a kithat na ding ina gen hi ci. Tua thu a om tak ciang ina Mordecai pen na dah lua mama ina puan hampi silh ina lei lak ah om kibual hi ci. Kong teng ah vak kawikawi zel ina tua bang ina a sak na lim ina tua bang ina lak hi ci. Hih thu pen Esta kumpinu nasem ten a mu tak ciang ina, Esta kumpinu kiang gen ina, na pano Mordecai tuni na inn kong mai ah puan hampi silh in vut lak ah kibual hi cina gen tak ciang ina, bang thu hiam cina a kan ding na sawl hi. A sawl tak ciang Mordecai na kam vaikhak ina, Kumpinu aw, Esta kumpinu aw, tuni na nang a kipan ina na minam bup ina kumpipan a sawt lo in ong that ding hi. Tuni na hih Lai Siangtho sim ma bang ina, hih lai mun na tun na pen tua a ding ma in Pasian ong tel kha ding hi cina kam na gen ci cia hi. Hoih sa mama hing tua pen. Esta kumpinu zong bang vaikhak kik leuleu hiam ci le Mordecai kiang ah, tua bang a hih le no zong thu na ngen un. Ni thum sung numei naupang pasal na vek khempeuh un ni thum sung an ne lo in thu na ngen un. Ken zong thu na ngen ding hing. Ni thum khit tak ciang kumpipa mai ah va pai ding hing a, kumpipa a ciangkhut ong van a ka lut thei a le kumpipa kiang va ngen ding hing cina kam vaikhak kik. Ci ma bang ina dena a masa i gen te ma bang ina, cihtak takin Topa thu mang in Topa a muan ma tak ciang ina, thu ngen ina ni thum sung thu ngen tua khit tak ciang ina, Esta kumpinu kumpipa omna inn mai pai hi ci. Inn mai kong a din tak ciang ina kumpipan zong Pasian thupha na sang sak ina, Pasian maipha na mu sak ina, a ciangkhut van ina, a ciangkhut dawn lawng in. A van tak ciang Esta kumpinu a ciangkhut dawn lawng ina, kumpipa inn sung ah a lut tak ciang kumpipa na, Esta kumpinu tuni na bang deih na hi hiam? Na lunggulh penpen ong pen, ka gam phel lang khat nangawn pe ning cina gen hi. Ahi zong na Esta kumpinu in i theihsa ma bang, tua gam phel lang te, za neihna te na ngen het lo ina, aman na kumpipa aw, zing ciang ina na hih thei ding a le hehpihna to Haman to ka inn ah nitak an ong ne in cina na sam hi. Tua ma bang ina kumpipa zong pai, ni thum sung an ne sak in, dai takin lungkim Sen an te, a lim penpen to an buai na, a om tak khit tak ciang ina, kumpipa ni thum khit tak ciang ina, kumpinu hi bang ina nisim ina a lim penpen to nong vak a, nong tua ci man ina bang deih penpen na hiam, thupi mama khat deih ding nin te cin na ngen hi. Kumpinu na, kumpipa aw, hi thei nong piak thei a hi a le nong piak, ka deihna na thukim a le, Ju mite thahna ding pan ina, keima Ju mite ong kithahna ding mi kem pan ina, suahtakna piakna lai nong at sak na ding ina ong ngen ing cina na gen hi. Tua bang a gen tak ciang ina, kumpipa la tua na Esta kumpinu Ju mi ahi lam thei ahi man ina, O tua bang ahi a le tua bang thu pen om ngei lo ding hi cina, tua bang ina aman na Esta kumpinu ngetna mang ina tua ni a kipan ina suahtakna Ju mite ngah hi. Esta kumpinu tua mun ah thupi sa hing. Mordecai kammal zong thupi sa hing. A pa na hi na to aman zong kumpinu hi ma ta se le, a pano pen na zahtak lai veve ina, hoih takin a pano thu a man tak ciang a gam mi in suahtakna ngah hi ci pen gen nuam ing. Aman na, kei Ju mi ka hihna kumpipa la thei se lo a, hi ci om a kingah ding hi lo ahi hiam na ci kha le zong, ama nuntakna zong si veve kha ding hi. Ju mi hihna zong ama a sisan kihel veve manin, kikan kan ding hi le ama zong si veve ding a, kumpinu dinmun pan ina ama zong si kha nga no no na kumpinu pan tan du thang a nuntakna pen lo kha ding hi. Ahi zong ina ama ahihna bangbang to, za lau mama hi ma ta se le ama to kumpipa mai ah pai ina tua bang hi tak ciang gualzawhna ngah hi. Pasian hi mun ong puakna mun zong eite zong tua bang ma hi. Haksatna mi kang mi vom lak ah na i sepna sung ah haksatna tampi om kha ding hi. I minam min gen ngam lo ahi zong ina, khat peuhpeuh hang ina zong guallelhna i thuak ahi zong, guallel zahpihna zong i thuakna om kha ding hi. Gen ngam lo, i biak Pasian i gen ngam lo hun zong om kha ding. Hi lai mun i ci pen Pasian hehpihna to, Pasian thu um masa te tenna ahi manin Pasian thu lam sang ah pen Pasian hehpihna to nuam tak i biakpiak thei a. Ahi zong in mun dang Kawlgam khawng ah i et tak ciang ina, Pasian um ing ci na ahi zong ina tua bang na hi tak ciang ina, thahna bawlsiatna thuak mi tampi om hi. Tua mun ah i hi ngam lo na hang ina tuni na mi tampi tak ten zong Jesu Honpa Gumpa a sang nai lo zong hi kha thei ding hi. I nuntakna sung Esta kumpinu Pasian ina, Mordecai na, hi lai mun na tun na mun zong Pasian ina, Tua mun ah hi mun dei hi kha di ni, a ci mah bang ina, eite zong hi lai mun i tun na zong pen, Jeremiah tung ah tun i a lam ding a put di nang ong tel zo hi a ci pa na. Eite zong hi lai mun i tun na hangin Topa min a thang sak ding, Pasian hoih na a gen gen a sut sut le na lian tampi a sem en Pasian ong dei hi kha di ni, ci pen i pau ding thupi sa hing. Ka nuntakna sungah, hi bang ina, Pasian kammal tawh thuhilna, ahi zong ina, teci panna, ahi zong ina, khat pepeu ka neih tak ciangin, ka tawpna, ka hel den, ka teci panna khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho mun zong pen, Jeremiah alian 32, a neu 27 hi na. Tua pen tha ngah ngah mah hi. Bang hang ina tha ngah ka hiam cih leh tuni ciang dong a tua Lai Siangtho in pen tha ong piakna leh ka launa ding hen tua pan gual zo nang ong piakna zo tampi tak om hi. Tuni zong te wa ya teci pang nuam ing. Ci mah bang ina sang kah pen ta lang pan ka ci ni me te ni tan 10 tung ka tua Lai Siangtho sang kai tung tung ina, BTC kah ka lai tak e na hi le pen Tedim ah ka kai man ina ka nu le ka pa i ong piak sa an hing tawh, a huan sa an hing tawh ka ci na. Haksatna ka ci te tak ci tua zah tam sa lo mah te. Sum le pai le sung sang sum hong tam lo nai lo man haksa sa lo. Ahi zong ina, BTC ka man tak ciang ina, Mangpau siam nuam ing, ka hi ve, tu dong ka siam zo lo hang mo. Mangpau siam nuam mahmah ka hi tak ciang ina ka nu le ka pa kiang gen ina, Mangpau siam nuam ing, tua hi le Pasian thu ka gen na zong tampi tak lo cing ding hi. Pasian thu nungta lai mi kang mi vom te a kam tuam tuam te sim ina Pasian thu gen le mi tampi tak te zak nop, koi zong thu gen thei kha ding ka hi man ina, Mangpau siam nuam ing, ci tak ciang ka nu te tua hi le bang ci ding na hiam ci. India sangkah nuam ing, India sangkah leng pen Mangpau siam ning, hi le na kei ngaihsutna mo tua hi man ina, ci na, thu ngen sam mah hi zong ina, piang thei lo, sum le pai pen haksa lua mahmah hi tak ciang piang thei lo. Neu pen ka hi mah bang ina, nuak hi pa pho dai nipi khat sung mo. An ka nek hang nui ngei se lo, ne suk miau miau lel. Ka nek kawm mah ka khitui luang, sangkah nuam lua. Tua leh pai ding hun hi ta na, tua leh ka lawmte pai ding hi ngei ngai, tua sang a kah ding te pen a pai ding hi ngei ngai ta, tuni pai ding ci, tua leh bang ci ding ci, ka sum ding om nai lo. Tua leh tua ni pai thei lo. Tua leh a zing ciang zingsang ciang a, Tedim ah hin a, Saipiu i te na, kumpi te na, tangthang kuan sak e. Tua kuan sak e na, kei zong zingsang kuan ina pai. A tua ni pen ka lawmte pai taktak ding ci pen thei tak ciang, ka nasep kawm mah ka khitui luang lo, Topa bang atna dei na hiam? Nang ma tuk sin diang dei lo na hiam Topa ci mai, kei Topa bang tong kei mo hi zong ina. Nai 11 pawl tak ciang ka nu hong tai bai bai be ka nasepna. Bawi, pai ong ci a meng meng ong ci a. Bang hang mo nu, ka ci a. Na lawmte nitak nai 2 ah pai ding mo hi, tuni Tiau giak ding ci. Tua hi man nang zong kithawi in pai in ong ci. Bang hang mo nu, ka ci a le, ni, o sia om hi ka pu te mo. Ni, tua kha te na, nang a ding na sum teng kha dong kha hi. Na van kithawi ding deng na tua pai kha hi. Ci mah bang ina pai ina, koi mun sang ci ka ma ce tua ni lo, Mangpau ki pau lim lim lim, Mangpau thei lim lim lim, hi le kau na tuam sak lam ka na pen, a Lai Siangtho thu lian sang ina, Mangpau thei nuam zaw hi pa lian ka hi tak ciang ina, pai amau ka na ka lim hi le, sum hi dollar le 100 ci ni mo, hin i hiak te za teng khat, mial mial hin te lim pa na i pat hi pa phu dai ciang a pen tam lua net lua ci ni mo, sang ka tun tak ciang na, SIBBC sang hi na. Tua ka tun tak ciang ina, sia pi pa na, a vom sum vom 2000 ong ngen pa re na hi. Ahi zong ka khut sung ah sum vom 1000 lian bek om ahi tak ciang ka ci nang thei lo. Bang ci, bang ci tua lai tak na EBC te sia Kau na om ina conference na pai lian ahi tak ciang na sia Kau na ong gen sak e na 1000 tawh. Nipi khat sungin 1000 ong pia in mo ci. Sia pi pan sia pa pen gilo mahmah doctor cia la ci khat hin. A vom te khat mah hin. Kei sang vom zaw i pe pak, Tamil te hoih ta cia mahmah. Vom mahmah hoih ma zaw la gilo si pau pak pak la mahmah ole ole ci pong mo hin. Tua teng ta sang ki kah ci ni. Nipi khat tung le sia pa nong sam den e. Na sum e 1000 ci a. Sia tu lai tak bang pai pai pen no ngai. Lampi la nipi khat ki pai tak ce gamla mahmah hi, ko lampi pen haksa hi sia, gen ing ce. Sia pa zong, o ci zel pong hiang, nipi khat bang hi. Na kisem khai na sang kah hi hang ina, haksa men sum pe zo lo i manin zingsang nai 3:30 in tho hon lo. Ni ta sang tuak leng na sem mi a ci bang. Lo thang san pong pen India gam pen i ci mah bang lo thang san pong lim niak diak ko i tak cia lo thang san a dah thek sa pen zing tung pen i khitui luan ni tampi tak om mah te. Na i sak ma i khitui luan nai lo, lo thang san hang i khitui tak deu deu lo tampi tak om ci ni. Haksa sa mahmah, tua bang teng tua sang kah ina. Pasian hehpihna tawh amau tua mun pen EBC sang pian sua ka hi tak ciang na, numei pen thupi sa khol lo ahi man ina, BD piak ding pen haksa sa hi. Emali chiang pen numei te pen nom ina BD taktak pen pe mong pha lo ina. Ahi zong ina lai phi sak ina Hebrew le Greek phi sak ina tua mun na, Pasian hehpina tawh zo ka hi man ina, BD kum khat ina pia ding hi. Ahi zong na tua BD nga na ding ina ba om sese lai hiam chi le, January kha hun sung ina, sang khak mai ina, comprehensive le oral test om sese ina, tua a ong te bek BD poi pe ding chi man ina, da mama ina kum ong bei ding hi ta. Kei sang ka pen 2002 ina, 2005 bei ong ding tak chiang ina, ka vekpi un a chapel hall sung a, sang naupang pen 700 bang ki pai ina tua mun na, ong ki khomsak ina 12 ki ngak hi. 12 a chin ding tak chiang sia kipan bang gen hiam chi le, tun na nuntakna sung bak ki ap un. Ki ap sai na om un. Kum khat sung tawntung na nuntakna hui sung in, na nuntakna bukpi bawl lam ong hil ding Lai Siangtho sok ding hi hang. Tua hi man ina ki ap sai nung pai un la, pulpit tung a ong pai to un la, pulpit mai a Lai Siangtho sok un la, na sok khit tak chiang na nga pen sim khia un chi. Tua tak chiang a pai na hap khada ki pai deu deu. Tua le kei hun tung in pai. Ka sim a le bang nga ka hiam chi le, dena ka chi ma bang ina, Jeremiah lian 32 le a neu 27 na a: En in, kei pen Topa ka hi a, mihing te Pasian zong ka hi hi. Kei ding a haksa lua bang om a hi hiam chi Lai Siangtho nga hi. Ka nuntakna sung a nakpi tha nga ma hi. Inn ka tun ka sim kik pha pha. Kei Lai Siangtho hi Tedim Lai Siangtho zong pua ina sim kik kik. Topan kei ding a haksa bang om a hi hiam, ong chi lo hiam? Ka lau mama hi comprehensive oral test te zong Topan zo pi thei lo hi lo hiam? Mihing tha le ngal tawh hi le zo lo ma ding hi. Bang hang ki lau hiam chi le comprehensive pen tua za lau lo zo lai hi, bang hang hiam chi le group a phi ding ina, ka thei bang a phi ding, chi mai ni, kuama tawh phi khawm lo ding, ka phi lua, siate tung a ap ding ina ni. Oral test tak chiang ina, sia bi pa tua sang tung a ki zong sia ki sagi bang pai ding in, tua ten amau ut bang bang a hi Lai Siangtho sung thu te ong dong ding in. I dawng thei kei le chi hi mo, ki nei lai chi ma bang Mang pau ki siam lo hi. Ong dotna uh i thei lo ding da huai masa pen sa keng, Mang mo. A Lai Siangtho bel Pasian hehpina tawh sang school ki ka in, i thei khat ni om chi ni mate in. Ahi zong na, amau pau tawh bang dong hiam i chi i thei lo kha ding, ka dawng thei lo ding pen da mama. Tua hi ta ta thu ngen ni mai. Ka pen se ba pen gilo ka chi ma bang a. Kia leng pen tua sang naupang 700 mai a i min lo beu beu tang e, lang ding sa ki lai le, ki zum mama ding hi. Tua hi ta ta da lua thu ngen. Ahi zong hi Lai Siangtho ka nga tak chiang ka lungsim van khem peu om zang tang e ni. Ei mihing te a ding bek a Pasian hi lo lai mate. Na khempeuh te Pasian ka hi hi chi tang a mate. Leitung a ung bawl lai tak ina ei mihing te pen a thupi pen, thunei pen in a ung bawl. Mi te pen tung a Pasian in nakpi takin ung ompi ding hi chi pen muanna nei hi. Tuni na za ung pe hin, thuneina ung pe hin, i Pa i biak Pasian. Hi te hem ung zo pi ding hi chi pen muanna nei. Tua hi man ina hi Lai Siangtho pen tuni dong ina ka bawl zona khat, ka thanem pen pen ung tak chiang, hi Lai Siangtho ka kamat chi na hi program pen nakpi takin a tha nga te ni. Tua ka chi ma bang ina hi Lai Siangtho nga ina lai ong sim mate, hi Lai Siangtho ong thu ong muanna nei chi na bangma hi kei na ong lo kha ding hi. Ahi zong hi Lai Siangtho ka muanna tak tawh nei ina lai ka sim tak chiang ina, Topan ong zo pi ina, sia te ong dot kam mate, Lai Siangtho Thuchiam thak sung a Peter ina Pentecost ni poi a poi, Kha Siangtho a kibuak ni mah bang ina, Pasian in amau Mang pau te kei Tedim pau ung zasak thei mate, ei pau ung zasak thei ina ung dawngsak thei ahi man ina, Topan bawl zona ung pia hi, chi pen tua ni ina mu hi. I nuntakna sung a haksatna tampi tak i phut khak chiang om ding hi. Pasian aw, kei na tanu bang a chi lawm lawm ka hi hiam? Kei bangma hi keng i chi ni a hi. Ahi zong ina Jeremiah tung a tuni ina, nang pen a lam ding a phut ding ina nang teel zo ing. Nang tuni in za ung pe zo ing a chi Pasian tuni ei te mal kim nuntakna sung a zong tuni ina za ung pe hi ni chi pen i nuntakna i phawk tawntung ding thupi sa ing. Esther kumpinu nuntakna sung a, kumpinu a suakna in, kumpinu hihna tawh kiphatsak ding ina a suakna hi lo. A pa no Mordecai chi ma bang ina, hi lai mun na suakna, na omna pen zong na minam te a ding a hi nel zong kuan thei hi hiam, a chi ma bang ina, hi lai mun i tunna zong pen, i innkuan bang kua a ding mo, i minam a ding mo, Pasian ung deihna mun om kei le, tung het lo ding hi man ina, i tunna mun te thupi sa ina, i nuntakna sung a Pasian lungsim takpi tawh muang in, Pasian ung piak sa talent te chitak takin sem in, i tun tunna Pasian min a thangsak te i hih kim theina dingin Topan mimal kim cha Topan thupha pia hen. Amen.